Wangpeng 2026 May tarik 13 tiapu ngaolan wangpa me, Naga sokali lan-e, sa-a pa offline me death certificate hüyange birth certificate hüke lingpu-a, May tarik 31 me pei-a, sa-a pa online me hei linglak she sokali ngaokeng lipu hüke-a shingne tamnang. Tüowa hangne she kema, hatüo kahta yeku oklak jingne she, ünu lipu mamshe ning shinglak jingne she, ünepa jem pupu ning shinglak jingne she, hatüopa birth certificate hüyange death certificate, pupu lai hüyange lipu lai hatüo mamshe, sa nang jam jam she sokali kaiye, shing oklak jingne she hatüo ke-a, online me linglak jingne ke ngaokeng lipu shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, Chakhesang Mothers Association lan-e, Chakhesang me ngohpu nyuyong ükhung khungtap lan-e, radar she kema, hatüo mobile tower kipu ngohnang, hatüo iman town me, yenyimlak jingne she, tao yeyonglak jingne she, iman-e ke-a sokali phei la yongyangki sheyangki. Hangne she me hatüo radar yong kema, kahta jing, kahta to meng yemeipu sheyange jam no, shemelam pe te hali hatüo effect ne mengpu lam jang ngohnang tower ja li-e. Tüo jingne she, Chakhesang Mothers Association lan-o, hatüo iman nyoi me hatüopa radar yeyonglak jingne she inang. Hatüo radar hanghi shi she kema, wehok wante mih country lan-e bomb kap peipu, hatüo bomb-a ampa hi direction me peipu, nyip jing me heya, ong jing hikhao me heya, ampa hikhao me peipu, hatüo shinglak jingne nyimpu ngohnang. Tüokhema, hatüo kipu te radar she ipu ja she, hatüo yeshingpa jingne she hatüo khoinyai itamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, Nagaland Medical Council lan-e ipu-a, hatüo private hospital aoshinne ngohyapei, hatüopa private tawai nok ngohpu, hatüo me aoshinne practice ne mengne peipu nurse lan ngohyapei, hatüo iman khakshu-e, hatüo iman hospital me toi linglak jingne she iyangki. Hangne she kema ülaopa hospital me practice ne meng ngohpu, hatüo kahta üla mok she yahyange, kahta te pangpa ngaipa ne iman-e, tei ngao-e ne, üne-o, mei-a phao ja shao me she, im hatüopa Nagaland Medical Council lan-e hükepu, hüke china tamnang. Peli shepupa me, National Testing Agency lan-e ipu-a, May tarik 3 me NEET UG exam phapulan, hatüopa exam-a cancel ne mengnang shinang, sheyange exam üla yahlak jingne she, sokali kaiye, India sokali kaiye hüke tai shoyangki sheyangki. Hangne she kema hatüo paper leak ne mengpu, question paper hüke-a leak ne mengpu, hüke-a ngaipu jingne she, iman-e hatüopa exam-a cancel ne mengyange, exam üla hüke-a shao ja me yahlak shepu hüke shingne tamnang. Hatüo exam me registration, hatüo exam nyi she pha yewante registration fees sheyange jam no, hango additional fees, hango üne-o ngin shaipu ying ngohlak shinang sheyange jam no, exam yahpu center hatüo same ngohlak shinang sheyange jam no, hango sai shepu yenanglak hüyangpoi exam üla conduct ne menglak hipak ngoi kema, sokali kaiye ngao phalak she, iman-e hükepu shingne tamnang. Ünepa jam, hatüo paper leak ne mengpu-a Shubham Khainar she minpu kahta yak me leak ne mengyangki sheyangki. Hüme hatüopa tang me Rahul Gandhi, hatüo opposition leader lan-e ipu-a, Rahul Gandhi hüyange ünu ülaopa Kapil, Member of Parliament imni-e ipu-a, BJP woipu state lan me, hüke hangne wangje she leak ne mengpu shi, üne-o hatüowa 22 Thousand nahalan exam phapu iman jingne hatüo yonge yemeipu, üne-o iman shinne shangponge tamta peipu hatüo pha shopu, üne-o nyi she tension ne yewuyang she, Rahul Gandhi hüyange opposition leader lan-o, BJP lante hüke-a yao le ngaopu shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, West Bengal me BJP MLA ja ipu-a, West Bengal me Muslim lan-a, lamang me yoppe kemme yengohlak she inang, sheyange jam no, iman-e tüo loudspeaker yonge wanne, iman-e Allah she wanpu, hatüo shekom yange walak jingne she yangki, sheyange, yoi Kahwang te yoplak jingne, yoi yop nok te taiyange, yop tüo she ngaokeng hüke lipu, lamang me, thaol nyamyange yeji kema jaja, lik nyamyange iman hüke khümpu, hatüopa, yekhümlak jingne she, ngaokeng hüke lipu, West Bengal BJP MLA kaiye hüke lipu, shingne tamnang. Teapu ngaolan wok shepupa me, Chhattisgarh me, watermelon, hatüo, maiko, kipu, hatüo hayange, naha peli tengoi she, hayange, iman yonge tak, hüyangpoi iman yonge, kopan yemeipe, naha ja, kahtoknyu mepu, yan yanne taiyangki, sheyangki, tüoyangpoi me, postmortem ne meng wante, doctor lan-e hangke she lipoi shinne kak ke leiwante, food poison ne ngohyangki shepu, hüke shingne tamnang, tüo jingne she, watermelon no hahlak linglak shemlam phi. Hatüo watermelon-a, iman-e kak yange angpu. Nyih lem ngoi te pei hüke, hayangki sheyangki, tüo me, ima, hatüo naha liyangki sheyangki, tüo jingne she, hayapoi, sha kak sha ha, ünepa jam, yongmei leiyange, hahlak jingne she, hatüo-o stay ngao, china tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me, Pakistan mo, pom phüppu kaiye, hahle jing nyoi ja me pom phüppu-e, kahta nyit tengoi she liyangki sheyangki, tüo me traffic police sheyange jam no IAS officer, Pakistan mepu, hatüolan-o ümyange, kahtoknyu mepu, yan yanne taiyangki shepu, hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me, Donald Trump-e ceasefire ne menglak jingne she, Iranlan phei ngaowante, Iranlan-e, yemongpu jingne she, USA lan-e Iran te, aope jiapoi attack ne mengnok she iwante, Iranlan-e ipu-a, Iran nepu woipalan ipu-a, US-e aopa Iran te attack ne menglak ei, Iranlan-o, imante lesson yongmei nyüo tamlak, iman-o yongmei-e, janne yelak, üno iman-o keppe yelak she ipu, hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tat shepupa me, Russialan-e, 35,000 kilometer te tailak missile, tüo ja lenge ngaiyangki sheyangki, hatüowa, ampa hi air defense system she kema, ülao country lan-e la kep peipu te tüo yanyang yengoilak jingne tilak tipu. Tüo kahtoknyu me tüo te tilak jao ünangpu hatüopa pom 35,000 kilometer taiyange, iman-e phüppu phüppu nyoi kahtoknyu ampa hi corner jiapoi, tüo pom kaiye taiyange phüp menglak. Russia-e tenyih hatüo successfully, hüke-a test ne menge, yonge okpu ngeyangki shepu, hüke shingne tamnang, teapu ngaolan.